Vecio Skardy? Eh. Go cambià casa. Adeso vivo qua. Ti te si sensa CD. E questo? Questo dei dischi de reggae. Questi xe tuti dischi de reggae. E de qua invese ghe xe la musica seriosa. E lo conosi lu? Sì, certamente. Ma ti, mi so curioso de saver come che ti te si entrà dentro sto mondo qua. Quando xe che viveva in Inghilterra. Perciò se parla a metà ani 70. Sì, sì, ma 77. Ma mi go visto Bob Marley a Milan, però, ti, ti che te si? Go visto a Milan, go visto anca a Zurigo, go visto a Torino. Ma dopo tuti sti dischi, dopo tuta sta musica, fame, no? No ti ga fame? No magnemo gnente? Sì, go fame, ma ti xe bon de far da magnare? Mi, el vero Menarosto! Sono io. Comunque te meto una bea musicheta soto. Dai, de ti comincio a fidarme, parché el vero Menarosto xe lu. Skardy. Ehi. No so se ti noti, ma ti ga visto el popo de colori che gavemo sui peperoni? Eh, questi sì, i pevaroni, ma xe strano sti colori. Alora, i go anca mi. Alora, atansion, s'il vous plaît. E come che go za dito in altre mie lezioni de arte gastronomica, l'ajo va taià col culo par aria. E adeso taiemo i pevaroni. E come mai ti te si avisinà al reggae? Eh, parché un giorno gero talmente sconvolto, totalmente entrà in curiosità. E quando che so ndà a vederlo dal vivo, ga lasà el so segno. E questo savè parché? Parché la musica, se no la xe trasmesa dal vivo, no fa el steso efeto. Masimo volume, che cusì la pentola s-ciopa, minimo volume. Bon, e adeso ve presentemo el famoso narghilè de pevaroni. Fame vedere. Alora. Varda che roba che ti me ga fato. Guarda. E magnemo sta roba che par bea. Te par? Par bea, sì, devo esare sincero, nano rosto, ti te si. Menarosto. Altre verdure nei dischi. Ti cosa ti ga meso? Ma mi go meso fruta più che altro, mango, papaia, kiwi. E mango, papaia, kiwi xe stà estrapolà da na sceneta comica de un comico dei ani 90, fine ani 80, che gera Vastano. E quando che go dito a Vastano: "Ma ti te ga ofeso che go meso mango, papaia, kiwi?" Che el ga dito: "No, no, ansi, no, so contentisimo, ti me ga fato un piaser parché ti ga meso mango, papaia, kiwi dentro na canson." Skardy. Oi. Te vojo dir na roba prima che ti vadi. Dime. Te vojo incoronar. Ti te si el re del peperone. Però el re peperone, no so, che me dispiase. Re peperone. Vuoi sapere Cosa? Il tuo futuro? Dime. Vedi qua? Eh? Cosa serve? Questo significa rosso. Vedi qua? Eh? Questo significa me, no. Mena. Mena rosto. Rosto, mena rosto. Ah. Signori e signori, questo xe el grande Carlo Pistacchi. Mi me conosé, mi so el solito Menarosto, se vedemo ala prosima puntata. Bonanote. Mena ordine, tuto farà posto. Mena rosto, qua el fumo xe più bon del rosto. Mena rosto, gnente in ordine, tuto farà posto. Mena rosto, qua el fumo xe più bon del rosto. Mena rosto. T T P, scatolame col D D T, e el poame co la varechina, camomila co l'anfetamina. Come farè sensa purè? Ragni e scorpioni, giraia, flamè, che se parava ni par polenta, quel che se magna e che no se contenta. Ordine, tuto farà posto. Mena ordine, tuto farà posto. Mena rosto, qua el fumo xe più bon del rosto. Mena rosto, gnente in ordine, tuto farà